Ami simang gelik kope iye. De ami de, ami simang lengke pe iye. Maya letin pe namoko. Dekem lebo hilangka. Delok rongem sime. Delok rongem kumnam jaunam agom. Kumnam agomem, delokke runggu agomem luemilo. Dolulok tenam agomem luemilo, hekap dugdum hitilok temapeka. Hekap dugdum sitilok bojar agomlok tenam legangam lenbom mapeka. Gumun soinno, anyo gumun no. Gumun pa pangkem tumi pangkem buji tula, derelok erugla, amun mun nangala, erugla lenbomla ilangka. Jekuakom, baging gida ne talok, tumi pangkem buji tula, lono pangkem buji tula, ludum situlang. Dere lok erugum ruglang ala lenbom langka. Dere dere takam ho, banggo takam ho, dere erugum dere lok ruglen bom lang ala ilangka. Runggo boy kom depe moka langka. Ya iname, tolung kini. Sim agom sim hekene agom WhatsApp lo imape, dusum hidula, pas palagidung. Delokke dusum confidential emkom. Elo podcast panam kamang. Lupanam kamang. Dolungo di palagidung. Dolungo muji palagidung. Kapa dolungo 50 bosor tagi pilngoko dami momaye emla, tiguk dokange banggo banggo takamlo dan dine kabange batu bong. MLA de kom tanyi panam kamang, MP kom tanyi panam kamang, minister de kom tanyi panam kamang. Tagi pilngoko enti idung, dolunge silik dung. Tagi pilngo arahalo MLA ya dolang ngom luka ma, ngom luka do. Ada bí kadu da. Takame agbom na kadu da. Bí kapa ami gom ke pesoin. Bí kapa ami munyiin. Munyi pemilo, bagum bokang angnam dem, district anya umpa agbom la enam dem, bí dalong elik penema, nyelik ko lagi ma. Delok legape, anne maligla alala kodir yekom, MLA aum solo midumam tungkat ka langka. Delok logem, heka bulu, hupa yo tungkat ding elo, tema kandu ke kera lo laundak tungkat ding. Dami kidi de simang ketin pe ipa lagi ye. Gímang ko kami milo kom delo maken kalangka, simo ko moi kom maken kalangka. De gímang range, atak pe kumam lenbom ye kom, arigam lenbom ye kom, lenbom ye. Dem lenbom dom la, hupak dam tawang empala, ani minggur kupa milo kom, abi minggur kupa ne kom. Ngogan diap deke pak pe mipe ne kom, ani nitinem kiji sito langka. Abi ngal mane paji sito langka. Hupak lu, ani abi ngam kom lu sito langka. Nya pokum negi manga ainam moko, hu negi manga ainam moko. Miduma bukiri kaje de moko. Deme muin sitoka. Dia bilang, MLA kirisi public toma namen kadurung. Bulu buluk dogape elo sarsaram competition iki hidu. Are? Ngomamilo bu MLA yen? Public ngomamilo bu MP yen? Public ngomamilo bu minister yen? Bíng jai ka property ma da. Bíng mamo ka nane ka property ma. Ponde ngok property na. Ponde ngok leling nam de, leader ruling nam de. Leader apa ke pa lagi do. Leader apa ke mane dem, nyampa ai milo kom ro ai milo kom dolunga, party pe, party agom luma peka. Vote bie milo kom party kama peka. Ami mipirem kanga bomdula votem bika langka. Mipirem, or ayam kogo hipanem kasing kalangka. Party lumaye, Congress lumaye, Janata lumaye, PPA lumaye, BJP lumaye. Amiem kabom dola budem bilangka. Kangi sedi bom dula. Party lo ilok bud bima peka. Ada bu ilok bud bima peka. Nyanyi ma belok bud bima peka. Gida mongkom hekok, yeji bodak de, takam ke mengke line pe. Takam ke ujung situ pe. Tumi beliam peka langka lon mo beliam yatka langka. Party agom holo luje luye ma peka. Aika mo lega solo. Aika dai lem mai kapsidun. Aika dugam mai kapsidun. Legape miduk legape ibang. Ngoka jok jok legape takam si aji aindu. Delok legape party agom luma peka. BJP luma peka, Congress luma peka, Janata Dal luma peka, aur NPP luma peka. Ami abdan kaka langka. Heka lo pakpe, ngine ke dia. Deben pako makon anye, depe ike pua. Lama tu kayak. Aikai, ngoge, ngong midam ke johi, jigohi lupa. Adi emnam sikom, deddine retirement, IAS retirement, ODC retirement, engineer retirement, all CEO, AC takam retirement, education nok, or director, joint director. Deddine retire kune kadung. Deddine kenmang kenkangem kenne kadung. Nolukom Itanagar gida lok dunem kom, Pasighat lok dunem kom, aru Alo lok Along sai lok dunem kom, Tuting lok dunem kom, Namsai lok dunem kom ludung. Nolu kom muji langka, aru nolu kom kenji langka, Upper Siang, Siang district e, tagi piringo ko ulogok dung. Delok legape, nolukom, noluk kennamem, al nyitom langka, al noluge doingem, al lugul laika, nolu belo rogo gumnam kisa gummape, ma abukidi nolu muimem dak abukidi nolu muijidu. Emna ma agomem kom, nolukom lubi langka, Adi gidange kenne deddine, retirement e deddine idokom, delok komen pamadung, iname nolukom menggultai kam laludu. Delok rongem MLA kidingem luram situng, minister em luram situng request iram dung, army em gelik dak, nyapa army gelik dak, iname itek serek mensinam ko kai milo. Akonem army de abepe, akonem lati sar sepe, yekuem. Delo akode gimaem, ako army amilo, MLA ekum lo ami simangem gelik kalangka, delokke akode imem yemilo, or hologe kondok ke podo podo emla elo, minister em leko bedang de group elo join ne kidi de, delo midumem gelik langka, simangem gelik langka, hekoke ekum lokom amo kumaye, simang ekum lo, sima malik lo, yuang kuma peka. MLA ekum lo simangem gelik kalangka, or minister ekum lo gelik kalangka, Porodam lo gelik kalangka. Bulu aso pekedung. Ngulu ami payem mi bogi dalo gitamang. Aye kumlok abom nedem silik pelagi ye. Or gitala imem emilo, erese, Pasighat belo, or elo Itanagar elo. Enga ola, ami ko mogo emilo, eres kalangka, ami ko elo moteng elo ringo emilo eres kalangka. Ai batum lok paye mabom nerem hekokom dongge maye, ai gida lok moye mabom nerem hekokom dongge maye, dongge maye, MLA aum nolu toga kalangka, midumem simangem noluk ke galige. Aga mabit kamang. Public e dit ko ulo gok dung tagi pirgo ko ikai. MLA takter ko ine kom kadung. Tango ko ine kom kadung, taging ko ine kom kadung. Kenapa kai imam ayam luku bom dung? Kapa supak MLA ilolang. Public ém katurula. Dam idang ka MLA. Milo dum Ponggo nok kui borok dang de moko nyamné, nyamné Koreng nok kui borok dang de moko. No muji padang kamang. No hoi ami ém padak. No hoi ami ém mandak. Légapé, borok dang de moko, hilo kolokké. Decision ém deke pat tatu ngolo Upper Siang ela Siang district é. De, MLA goldulo. Simangém MLA kumlo geligém de, silo borok watu namoko. De, tande talang. De ngok agomé. Aye. Long mengké nama bu. Siang district holokké SIFF lok Vice President, Tajom Takggu ké agom ko tat laju. Takamém, ané kídíém, airu muido, delokké, tulokké emergency kebang gogdum hina, Paro dolu lok ané abu, miu yaming, takamém kongkum hido, delokké, aiké, gite koné lega é duké muibom hila. Aké deki mamangém megela. Ana dolung. Geku, Komkar, Riu. Delokké Parong, Hitang, Riga. Kídíém kom airu muido. Iname. Ngok kuak ké lubom lamé. Riu dolungé. Geku dolungé. Hilokké Riga aném mai akon airu ngo kai mui muido. Wolu Riga de melo kom meeting idung. Hilo kom meeting ankai. Pangkang Kungku en Jorkong en Riga. De hilo Pangkang Jorkong lo meeting idung, kebang kelung kebang ludung hidung. Deka ela. Tani gidang é nyok émélo, ami é nyokyé. Among nyok odém ami é nyokyé. Ngolu kanamé. Gaku gam kídíng ém kom. Ngo gam de holo luma émla lude kadung, DC migom lulidung, gam é holato lubo maaka, poisa lati lubo maaka. Wok muname, nolu bulu takamo kumnamé. Gam de, holo luma, ikolo luin. Gam yekéngé hol hi, gam yebom namé holo, ami kídí hi. Mestet yebom namé hol, ami kídí hi. Aba, mestet de ami ém weddo émla lubelo, ami kamang kolo, dite nyomra telo. Yesi kahia, disi kahia, sio kahia, delokké hibi hika dabo telo, dite moa telo. Woluké, di wadilo, di labadilo, dana dilo. Gam yebom hila, yenam kamang, hibi hika lega gam yebom hila galing gebom hinam kamang, gam é kopé homa eka, poisa lida é kopé homa eka, nolu bulum takamang mokum namé. Aika hia mo lega é, takamé ready laka, kaiking ené, among nyokdak, among nyok orém tu ami nyokdung, deke among nyok émélo tu, ami dekom nyok é lagi é. De huage gidi hia é, delok. Deke obang é, deke oin é, society é, atu é, ayu é, igde dobu é, ngoglum no bonying é, yebo hiko kakuma é, Parong gidangé, ngok gidangé, Riu gidangé, ngok gidangé, Komkar gidangé, ngok gidangé, Himong gidangé, Karko gidangé, Tuti te ilangkal aiké gida hie. Deng nyongnam de bottéru nako. Taléng kídíngé, nyongnam him ya dugia nam kamang, émla minggenola. Ngo, kinna para takamém kom, holo aya langkuika, orda solokam lui kumang, Delhi Bombay lo, Kolkata lo, London lo, ngoluk Adi ko yena kadu mélkom. Wak aya langkuika, ina mengol wima botté ko awom kai. Wima botté ko awom kai. Dugunam ko awom kai. Delokké student union ko idu mélkom kinna pana anga takamé dimagém holo olik langkuika. Nok aném pedak, nok abuém pedak, nok amongém pedak, nok dek yege yina Delhi Bombay lo idungkom. Tela bole idungkom dek yege yina nada murkong pananam. Ambi nunanam. Oingu nanam. Untuangai konam kuala nom binana amongém kina petbom nangné. Ulo okdo him kanga langkuika émla ngo takama lugudung. Adi Bane. Em ludokom. Adi Bane holkom. Adi Bane ke kadung ai pokin legae. Adi Bane tabuge dem imang. Ikuname. Adi Bane nolukom. Aya laika. Nok adi nyok dak, nok gidang nyok dak. Takame him aya laku ika emla ngo ludung. Ngolu holo gimang kamang. Ami nomun banmin kamang. Kale army galige order biomdung. Gam e holo agom luguma kam order bibomdung DC migome. Poisa de holo agom luguma kam order bibomdung. De poisa yebom name holo amohi. Poisa yebom name holo adihi. Gam yebom name holo dolulok. Public kidihi. Public kamang kolo. Hibi hibi ka ye kolo adi telo. Yekom gam ila. Eda poiblo gam ihi ina ami kamaye. Delok legae takame mimamae ka. Huage, mihi ngodo yemelo. Huage, taleng gumbam hobat bomdung. Oyi tasi hobat bomdu. Yende gumbam hobat bomdu. Tema kandu hobat bomdu. Him takame mingkalola buluk pocket e ikolomoko. Huak ke ko kiding, ngolu amin. Lubi hima, ngolu anma alik tung nuda kiding walo dung buluk amin noke. Aling naki dem murko latung. Dem kom mema eka. Aling nabim no ihilangka. Mema eka no kamu no kom murko latung namoko. Delokke dolu dolu loge. Paro dolu hologe. Poro dameke lendung. Dekom sele se lendung, murko lega lendung, gui ami gui te konam kola, bige, murko lo, bank lo, metum ke, dek lega, hok himot, kala lendung, delokke. Ri dolu lo lendung, kom dem lendung, dem Ri dolung e action langka, dem Ri dolung e kotong mun hilangka. Delokke Beri dolung lokom lendung. Beri dolung e kom dem hilangka. Delok ngoluk Riga lokom. Kadum dudung ilokom ngoluk Riga lok kane ami air ko. Dem ami air dem. Ngolu karu ye, huak kerongam bikom Riga kumaye, dem kanggap langka, ngolu, donu donu nga bawi action lahi langka, Komkaram Komkare lahi langka, Komkare laram namam, ngolu hologe, committee lo, kaina rilu ohito longe, tani de, ami de, kom amo lega, among ka mamel tula lap kamang, bigai lega, birem la kala, muidola, ego takara pete na ami dem, de kaikinyin, de miye tadum hidola. Lugo ko lubo hikaye holo. Dem nolu bulu takame ready langka. Dekke army galig ye. Police galig ye mlokom. Police army dekom ati i maye. Bulkom tani ko name. Amolo uha name. Amo lega, tani lega bulkom army ye du. Iname. Demkom pehomaka. Paro dolunga, Riu dolunga, Hita dolunga pehoma ka delokke. Komkar, Geku nolum, kumkam name, nolu edinge lagiye, dite dime de, nolu kae namiye, Riu elang, Panggi elang, kae namiye, Komkar ke, te komko te de, nolu kidan ke te de, Panggi elang, Komkare kae namiye, Himong elang kae namiye. Ngoluk ke him. Paro him kom Hitang elang, Parong elang, Riga elang kae lagi e, iname, Pangkang ketehim kom, Riga elang, Uging ketehim e, Riga elang, Pangkang elang, kae namiye, iname, takam hi gimang ai re moko, gimu ai re moko, iname, hi, Paro dolu ai re nyong ma ye, Tuting talo ila nyok ye, Tuting ai teke e nyongma ye, Riwe, Riwe nyokai, Begi nyokai, Tuting telo e nyok ye. Adiem nama nyok ye, ami ai nyilok, lukolok nyok ye. Delok lega nolubun takamam dudung. Paro dolu himkom koidung, Riu angkong ngo koidung, aidung. Iname, Hitang kom, elar langka, iname, huak, ngo luina ludung. Paro dolu him. Huak, hoki luname Paro e. Dunge, ikuname. Parong e ira meling maye him, meling mayuka. Parong e rigima mangko. Ami geling ye hin. Hok gimangko baye hin. Adi emnam hok gimangko. Amiko ite bue kai kom hin, Adi emnam ke rikse, Adi korong iye de amo lega iye takamam idung Tuting hijau ta ila. Ai ko ino kom dem takame, leko homma idunem la mun kelangka, him lo korongam, ready kelangka emla ngo. Lulung, delokke, Parong ke, hi main point e idung, iname, him hoki idu namong him me, Parong nolu ke aire dudo mumaka. Geku nokom dubu hilangka. Komkar engkom dubu hilangka. Beging engkom Riu engkom dubu hilangka. Delo, Riga Pangkang engkom dubu hilangka emla ngo muidung iname. Tuting injo te ilangkala. Himong engkom dubu hilangka emla ngo kumgap dung, hima hi ai remoko. Him nolu bulu takame lama mumaka. Huakke. Nima homanna. Domanna kídí kom iya maye. Lomako. Ako nanye kom, akem ikune kom kaye. Hi Adi gídange gíkai. Parong gídange. Riu gídange, Beging gídange, Hitang gídange, Riga gídange, Geku gídange, Komkar gídange, Himong gídange. Gíronem Adi ngolu gidonna elong. Adi kom muye melo. Roruen kato long Itanagar ke huakke. Sangba Hojong hue. Inade Adi ko holo mudan nyeku. Deklega Adi ngolu awe di lajuka, leko lajuka. Ko kiding poriken nengkom nuluk kennam dimagam ayalaika. Kennam dimagam holo nitom doi lo ilik langka. Delokke Adi emnam officer engkom ayalaika. Delokke Abo Tani group emkom ngo ludung ayalaika ngolum. Ngolu refugee Sangba Hojong e ngolum imo dage. Pema Khandu ke refugee e solai nam lega e, ngolu refugee e ijum maye. Iname, huakke. MLA minister e, big pocket lega, big ingko lega, inamam. Lenting ating engko mumun gema dak langka. Kuni e mumun gema mi e, tango melam lo, takke melam lo. Dekom dugem pa hie kunamoko. Kine mone akem ahu oke akem rum no banying akem duga pa hi kunamo nolko muila tetokui kamla ngo kumgap dunamoko rum no banying takamam kom. Poroname muila kadu melkom. Aya hila ego takar ego lega, Adi ibane lega, Adi e leir ko e, Adi iye leir ko e. Dubka hemi nem name Adi e nyok dakhim nolbul takamem kom. Officer engkom rumaika. Ami e nyokto kolang rudi, noluk rudi kolang kamu kakumaye. Takamu ete hawa tonam ka iyeku iyem. Holok hirongem, ami em hirongem, ayangem lute kom de lue lule iyeku. Huakke, holok dukdo himdan. Nolbul takame orna solim meto kika, outside lo officer ena kiding kom ngolum aya hito kui kamla ngo kumgap dola holo agomam luidung. Delokke, roro, Riga telo. Gídung ko kadung iname, Karko, Himong te ilangkala Komkar Pangge, takamem kom, hime ngolu banggo him lulu yekumang. Ro, Riga telo, irga abilang kui kamla. Ngodem, kobor bikolo akone oidung, iname Riga de, ro botteruna kebang ko idak, iname, prodam tona kidingem kom ro gogie, ama de bulukke, amang kom bulum adoro iye, de adoro inam lega e, Bokkanam de niyom e iname Parong engkom Hitang engkom. Deke, Riu e, Beging e, ingkue Pangge Komkar kídí engkom ro irga, Tuting ingko engkom roro, humbu hirame, humbu hirame tomdungku, nolum takamam, iname nol takame irga abilangka emla ngo delo luidung, iname agomam, holo hiloke, agomam holo luioye, iname, agom hin lukenye kumang, iname lodi loke, yodi loke, keba luti ingkol, iname, idokom, nolbul takame, airwe enteri telokom, hi menanguka, roda Riga te irga abilangka, emla nolum takame ngo kumgap.